So, heut hämmer mol e neies Thema, das Wort Chauffeur. Also, ich hab ja e Gschichtle verzählt gekriegt vun ere alte Bäsgamerin. Un die hat dann gsacht, un dann hämmer do e Chauffeur ghabt un der hat kei eigene Wohnung gfunne. Dann hat er bei der Großmutter uff em Sofa gschlafe. Un dann hab ich gedenkt, also für mich war ja das Wort Chauffeur, dass e Familie en Fahrer hat, der sie in der Limousine umenander kutschiert, dass mer net selber fahre muss, ne? Das is vornehm. Aber so war das in der Familie net. Un dann bin ich drufgekomme, okay, es war en Fahrer, der Laschtwage gfahre isch un ausgfahre isch. Also die hat einfach in ihrem Dialekt noch das alte französische Wort verwendet, Chauffeur. Ja, Taxichauffeur. Ja. Gibt's ja. Wenn du richtig überlegst, dann heißt der Chauffeur auf Deutsch Heizer. Ja, chaud is heiß. Ja, aber wenn mer jetzt nachdenkt, is au wieder klar, weil was is als Erstes gefahre? E Dampflok. Un do hän se Heizer ghabt. Weil sonst hätten sie überall Gäul davor ghabt. Oder Ochse oder was weiß ih. Jo. Dann weißt jetzt vielleicht au, warum mer mit em schnelle Auto de Gassen runterheizt. Jo. Do ka ma heize mit dem. Fahrt immer bloß so schnell, wie eure Schutzengel fliegen könnt, gell? Tschüss, gute Fahrt. Ciao. Hey Leute, hat's euch gefalle? Dann gucket doch öfter mal in mein Kanal rei oder auf mei Homepage, da hat's e ganz netts Programm. Bei uns is nämlich ebbes botte.